Skangther o aini YouTube channel nai ye tongnai Mizoram, Tripura, Assam, India ba India ni phathar o je thing zaga wo chini Bru tongnai rao no skangther o nang no khakchangmo hambai yaphaih ou. Tini yo ang nrao bai khe sa nai le nai hima timo le betha khe chini jati yo nang thaohmo mthai se nang ong nai ang ma choung ou. Abo le tma hing sing khe chini jati yo mmung phalaimo se. Bangmo sing jati khe, bangmo sing chini Bru wo tini yo, chini Bru ni mmung, chung Bru le phi tong arphuh chini mmung khe, chini Kaubru bai ong si ya mani being jati ni kau bai khe mmung ong ye thanngmo no. Tini yo abo no tui ye sang samchu ou, aro bai ang bo school wo tini yo master no phone hingpai ye tong ha, ang nrao ni school wo berai nai. Satro chini chaiha rao no Kaubru mmung bai being jati ni mmung wang khe achouh saori toing na di hing ang master no saingpai tong ha. Aro bai ang ro haya khosning skang wo tini skangther o ang joto no samchumo le bo se. Tini chaiha rao le state state mi mungha pho si ya, brao le je chung mma-mpha rao pha rimo, abo se brao le pha la nai. Chung kau ska mmung pha pho brao le kau kri ya, uaingsa mmung pha pho kau kri ya, Chakma mmung de tre being jati je jama Negro mmung je jama jati ni mmung pha toing pho brao le aphi harao mi. Brao aphi phuh se chung pha ba ye brao le si ya. Aro bai chung mma-mpha rao tini chung Bru ongnai rao, chung chini bsa mtoi no mmung phamo no being jati ni mmung ya mani chini Kaubru kauthai kaham rao tongmo no abo no se chung tini pha lamai sing khe hamnai hing palma saingphi ou. Hing khe aboro sa ye khosning skang wo tini ang tre the samchumo le bo se, chini Bru khe tini being jati ni mmung betha khe pha ou. Being ni jati le chini Bru ni mmung le keha pho phanai kroi, uaingsa manang wo nung berai ye nainai di, Bru ni mmung keha pho nung nuhnai ya. Skam bongso manang wo nung rtuh nai di, Kaubru mmung keha pho malai nai ya. Sai bongso manang wo nung rtuh nai di, Bru ni mmung keha pho malai nai ya. Ongphi tongmo chini Bru le mang ba ye tini yo chini mmung rao ba, being ni jati ni mmung sroh ba ongphi thanang mi, being ni jati ni kau sroh ba ongphi thanang mi hing sing khe, bo le tini yo abo pha hoih nai rao chaya, ya, phanai rao se chaya sei. Abo phanai rao se being jati no betha khe kchu khe nung ba ye, sasaoh jati ni slai being jati no kchu khe ma tong ba ye, pham sei, sasaoh jati no ha sei khe being jati no churi nai rao hing chung tini yo simai sing khe hamnai. Abo dei khe aini mmung ni jer pho G B Harbat Reang tong ou, ang betha khe wahala mkha sai ma tong ou, aini mmung ma Kaubru mmung ya, Kaubru mmung ong yang phi ha la hing ang ma choung ou. Aro bai tini yo ang joto mma-mpha no kau kchaih mchumo le bo se, chung chini bsa no phamo, tini yo je phapai thanngnai rao le mungha pho samai si ya, phasla tha ba mungha pho no khe mai si ya. Armo je tini yo taoh wo bhouh bai de ong tong ha, taoh wo bsa maidroih khe ong tongnai rao de no ang kau kchaih mchumo le, bo aini YouTube channel dei khe ang kau kchaih mchumo le, chini jati ni mmung, chini Kaubru mmung no khrih khrih khe phana hingmo sei. Mang mi sing khe nung ang se chini jati mmung phai sung khe nung se kmari nai tong ba ye. Tini yo je laithang laithang ha rong ba ye, je taoh wo skang wo hing ye, buskang wo ongma wo le, chini jati ni mmung no chung pho phamo taoh sa sakthaih lai ra na hing ye joto no palma saingmo sei. Aro bai bo school sato wo ang berai nai ni nai, abo chini school chehara wo le, tini Kaubru mmung de bangphi, tre being jati mmung de bangphi, abo no chung berai ye nailai ni nai. Aro bai joto no naitouh nai palma saingphi ou, je ang YouTube channel nai rao no, taoh nailai nai khe na hahsing ye. Bo se school, taoh wo ang hahsing no nai. Brao khe sato rao ha. Skangther o bo chehara rao no mmung keha keha khe sung ya khosni. Bo jang master no se ang skang sunglai mchu ou. Khe taoh wo boro wo ang tai pho nung no kauma salai ha nung bai. Aro wo Kaubru mmung wang khe being jati ni mmung wang khe saisao te nai himo le sai de saisao. Mai hasto ne? Saisao pai no ting ha, bo, Kaubru mmung wang, Kaubru mmung wang khe nai rao khe jang, jang kha achouh pai tong ha la. Kaubru mmung wang khe khrih khrih khe Kaubru saoh ni baithang ni mmung khe phanaima khe jang klau bai. Bo jang ha na ne? Bo jang khe pah ha. Brao khe Kaubru mmung sroh sa ha bo khe. Mmung le snang sung ye khna nai. Bo jang khe Kaubru mmung. Hing khe jang bo line noi khe, bo line noi. Bo line ha, bo jang ni line ha khe. Kau skam pho mai sing ou, uaingsa kau pho mai sing ou, sai kau pho mai sing ou. Lo dalao muhsnao thang jang kha kau khe. Aro bai ye ang samchumo le bo se, bo chehara rao le mungha pho birao brao thing yo du se kroi. Brao no phanai se pha ba ye brao sasa u pha lamung ya ni. Khe jang Kaubru mmung rao no ang skang mmung sung ye hnamchuphi ou. Bo chehara rao no brao ni mmung le tma tma khe phapai phi tong yo Kaubru mmung hing chung hingmo le. Jang bai chini thang chini ang sung nai nai. Tela ni mmung khe ma hala? Khakchara. Bacharang ko. Ni mmung khe ma hala? Khakchara. Nini, nung bsa taoh class? One. Khakchangrai ne? Achouh ste. Nini le? Asarai. Asarai. Khe jang bai ching thaoh ni, nini le? Laimcha. Laimcha ha. Bo khe chini Bru ni seingra ongmung. Bodei ma no mung le phala nai. Nini le ma mung hala? Nini mung? Rungsmaha. Rungsmaiha. Bacha bacha sa no tole do. Nini mung tma hala? Ale Tuisarai. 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 Nini le? Tuiserung. He? Tuiserung. Tuiserung. Nini khe? Maslangti. Maslangti. Nini mung khe ma hala? Chongsrongha. Chongsrongha. Ale broi hing chong tong sle. Nini mung khe? Khasrangti. Khasrangti. Nini khe? Khahamti. Khahamti. Jang le pa Kaubru mung se ang pa sung sia Kaubru mung hing simi. Khe nini, nini mung le ma hala? Dureti. Dureti. Khe nini mung le? Khasmaiti. Class msa ha? Class two. Class two. Bo last bai sintha sung ha ko bahchara. Nini mung tma hala? Maiphirai. Maiphirai. Bo jang khe lo Kaubru mung song ha. Bo khe Kaubru mung. Tini bo cheha rao pho brao mung sasaoh, brao sasaoh phalamo ya bo mma-mpha phamo se. Bini mma-mpha rao khe Kaubru sroh khe phari msong ha brungmo dei. Khe jangkhaoh bai khe taing phuh samo bo line noi. Bo line. Bo line ha. Bo jang line ha khe bo khe mix. Dalao muslaoma mung ha na bo khe kau skam pho tong ou, kau waingsa pho tong ou, mosoma kau pho tong ou, negrok mung rao pho tongpai nai lo dalao thanng mi. Ko lob le sungpai mi ya keha keni no sunglai nai. Ko, ajang ching sunglai nai khe. Nini mung le tma hala ko bahchara? Lalrin Sanga. Lalrin Sanga ne? Lalrin Sanga ba majama kau hala? Kaubru de kau skam? Kau skam. Kau skam. Nung khnathaoh wo? Khnathaoh ya. Kaubru mung pha kha de khatung? Khatung bo. Nang no mpha no Kaubru mung rao phari di hing chong nai ne? Achouh di Lalrin Sanga ne? Khe nini le, nini mung tma hala? Dinesh Kumar. Ko bahchara? Nini mung tma hala? Dinesh Kumar. Dinesh Kumar. Dinesh Kumar hmo le, Dinesh Kumar hmo le Kaubru de kau skam? Kau waingsa. Kau waingsa, ar no Dinesh Kumar hmo khe kau waingsa ha bo khe, achouh sti. Khe nini mung le? Bisiram. He? Bisiram. Bisiram? Bisiram. Bisiram hmo khe BC bo village council mo de pho siya bo BC Kaubru le thanng ya pho being jati no hing sna bo di ma pho. Khe tre sunglai phi nai. Nini mung tma hala? Romesh Reang. Romesh mo le tma jama? Romesh mo le majama kau klai? Kau waingsa. Nung sasaoh khnathaoma khe ma tong ya, khnathaoh ya de? Khnathaoh ya. Kaubru mung phamchu de phamchu ya? Phamchu. Kaubru mung rao ong khe nung ma hing ye phalamchu? Kaham rai. Kaham rai. Kaham rai ye phalamchu. Bini mung kau waingsa no Romesh mo khe waingsa kau. Aro bai ye bung kaham rai hing ye phalamchu pho. Khe jang tre are khe sungphi nai ra na. Nko nung bahchara tela nung kutai kchaoh khe nai. Nini mung tma hala? Lal Daniela. Lal Daniela ne? Bo khe kau skam bai Bible ni kau dalao wo bo khe. Raja Daniel hing yamo ha na bo khe. Achouh di. Ujang broi bsa rao kha bo sa sungnai ra nu. Douh nang mung tini le lo sungpai nai. Khe nini mung tma hala ko broi bsa? Jessica. Jessica ne? Bo khe sai mung pho hingmai nai chung. Khe nini le ma mung hala? Reheli. He? Reheli. Reheli. Nini le? Hemali. Hemali, waingsa mung. Khe nini mung khe tma hala? Priscilla Laldiki. Priscilla Laldiki, bo aphi ni mung khe. Priscilla himo khe sai kau nung ha, bo Laldiki himo khe kau skam, kau sai, kau skam bai sai kau dalao yag, mix. Nini le khe ma mung hala? Surobi. Surobi? Surobi waingsa bo ni khe. Aphi nini mung tma, nini tma mung hala ko bahchara? Babala. Babala ne? Mung boi de Babala ha? Mung boi de Babala? Iya. Nini mung le khe? He? Brilliant se o. O, Brilliant. Nini le khe? Rubena. Rubena ne? Rubena. Khe broi bsa nung bahcha ra? Nini mung tma broi bsa? Lucy. Lucy, Lucy ba majama kau bru de, kau skam de, kau uaingsa de bahcha sa nai la? Kau skam. Nai di, brao le si ya, Lucy hingmo le kau skam hing song tong ou, kau skam ya ska. Brao le brao ni mung majama hing pha mi pho rao le simai ya chaiha rao mi. Brao le kau bru mung pho si ya, kau uaingsa pho si ya, kau skam pho si ya, maha pho si ya. Phanai rao se si ya nai bo le. Tela nini mung tma? Dimanjai. Maja? Dimanjai. Dimanjoi. English ong ha na bo khe Diman. Khe ujang. Tela, tela ni mung ma hala? Netaji Reang. Netaji Reang, bo Netaji pura. Bo Netaji wa kau bru de, kau skam de, kau uaingsa de? Kau uaingsa. Kau uaingsa si tong bo le bini mung. Nung Netaji Reang phamo nathaoh wo? Nathaoh de, nathaoh ya? Nathaoh ya, ya. Nathaoh ya ne? Kau bru mung phamchu de phamchu ya? Phamchu. Kau bru mung pha ni khe nung ma hing phari mchu? Siya. Samai ya kho ne? Jepho kau bru mung. Khe klamsa ni mung ma hala? Ulijoi. He? Ulijoi. Rijoi. Rijoi. Rijoi ba majama kau no? Ma? Uaingsa de ong no, skam de ong no, kau majama ong no? Uaingsa. Uaingsa. Ano taoh wo chung nuh ou, simai ya se bo chaiha rao hing bangma. Bo school room ha pho ong ou satro bangmo se, are pho bangmo sing ni mung khe ba le kau bru, kau bru ya mani being jati ni kau. Tai samo brao sasaoh le maha pho si ya. Brao ni mung le bru mung de pho si ya, skam mung de pho si ya, uaingsa mung de pho si ya, negro mung de pho si ya. Mma-mpha je pharimo abo se. Aro ba ye bo le phanai rao se, phanai rao thing se dus tong ou. Khe jang mastor no pho the the ni ang sung ye namchuphi ou. Nung le keha mastor hing khe jati yo phrungnai ongmo dei. Kau bru mung chini jati ni mung phamo de hamya, ong khe je jama mung pho pha toing khe ba ong ha le. Mung rao no ba, ma khe ni sailai pho tong sning himo rao pho tongphi. Ang le bru ongmo dei kau bru mung se phamo khe hama ou. Sungpai nai mi bangmo sing ni mung le majama jati ni kau pho no si ya song ye thanng ha. Khe kau bru le wang khe no simi ya khe tre le lob dalao muslao ong thanng mi. Boro wo bo chaiha rao no mung phamo wo, bo mung phanai de cha ya, ong khe mung phanai rao mma-mpha de cha ya. Boro sa nung mastor ongmo dei sa ye chung no nari mai sing khe. Bo le ang saoh keha choung ye nai mi, mung phanai rao le apheih koloi ba ye boro le maha pho si ya, boro nijer pha lamo phung ya, phanai rao cha ya se. Abo khe tma ong mi phanai rao cha ya ong mi, taoh wo Mizoram tongnai rao khe bu saoh ni bsa no ro ye tuisa wo pho, romo pho, boih ya boih te, boih pui se hing thanng ha, teh la, kaku la, teh phai hingmo le kma ye thanng ha. Jang Tripura tongnai pho, romo pho, saoh ni bsa rao no se baba hing thanng ha, saoh ni mma rao se mama hing thanng ou. Aro mama, baba hingmo khui pho, tehma, kuma, tatuma, phuihma, chaohma, abo dei khe ro naima ha gbangma tongpai ou. Aro bai je, mung pha laga mani khe phai ya mani, choungsuh ye, saoh ni baithang, saoh ni jati kma ya, panda wo khe, saoh ni jati ni mmung bai khe chung pha nang ou. Bo le phanai rao cha ya ba ye, tere saoh ni bru ni mmung ya mani being ni mmung pai thanng se, aro ye, taoh pho se lachi sing ha khe ye, je thing thanng pho chung, saoh ni bru ong wo ni mmul kuma khaoh ye, mmung, mmung ching se jati no skmoihmo ong ye tong ba ye, phanai rao cha ya se ang le hing ou. Bosuh chini mma-mpha rao, being ni jati mmung, kau uaingsa, kau skam rao khe ye tre tre jati ni kau mmung phamo ba, mang ba ye pha mi ong no. Abo jati no kchu khe nuh dong no tma, kau bru slai abo dei ma jati kau phamai khe sa phaing le phim dong no majama ong no nung choungmo le? Ang choungmo le are khe choung ou. Taoh wo film rao wo naiha hero rao no nuh ha, Mithun no nuh khe, Mithun no betha khe kchu khe nuh ba ye Mithun hing pham choung nai choung ou. Abo dei khe Mizoram wo pho are khe nai ni khe, sa kchu de nuh khe Zoram thanng hing pho phaih ou. Abo pai khe tere je saoh kchu khe ma tongmo no se mmung pho phalai msung ha hing ye ang choung mai ou. Khe taoh thaiha last ni, uaingsa rao kau kho chini Bru film star rao tong mi khe, uaingsa rao pho chini Bru film star Kaubru mung de pha no, uaingsa rao le Kaubru mung de pha no, skam rao le. Ma to boro le pha ya keha pho. Ang simo jora le keha no pho chini Kaubru ni mung bo la sing ye tere jati rao le phamo si ya khou. Chini jati se being ni jati no mung la ye phapai ye tongmo le si ou. Ang simo jora le keha pho being ni jati no nai ni mi, chini Bru ni mmung no le keha pho phanai kroi, chung mang se pha ou. Khakchang ha. Ang bo khakchang ha.